Эй, земляк, я не хочу. Mus nohke bissus luođat. Na, iige nagut. Dullena, go máldagan. Mus eai leat bávkkanasatge. Jáhkán ma godden ovtta olbmá. Ja alimus hoavda lea báhčán. Ja dat lei diel. Manai vulos. Nie, de mii vuolgit ohcat dan alimus hoavdda, dat lea dáppe juostá vuollin. Mannan soames latnjii čiehkádit. Guokte uvssa rabas. Gosa manai alimus hoavda? Vel. Hei, hei. Viimmat bálkestit. De, dá muittán čáhtte geahččat. Helge, dáppe lea ruošša hoavda ja su verddet. Alimus hoavda. Siidaisit. Dán báikki siidaisit ja su verddet. Dat oaidná. Ma die báhče mu. Да вот он! Aha. Вон он! Ii helge, dat oinnii mu. Ja go oinnii mu. Dullena jo. Ma jáhkken ii galgga mu oaidnit. De oaidná, dat lei ruošša, dat lei botta diet. Helge. Граната тут! Dat jámii. О, кепка ебаная! Dullena jo. Ja mus ii leat veaháge suohtas. Ja go manná, go bohte hilbes ruoššalaččat. Dieppe lea ruoššalaš. Die loin. Helge, lei soames viehkame. Kieta ahte vallii. Die lea alimus hoavdda verdde. Svetloozerskiy. Su goargu. Joo. Dieđusge mo goit su guokte. Mr. Iron Sight. Simo Häyhä, gii dat lea, leago dat muhtin lágan beakkálmas? Gos dat mus lea duođai? Leago dat muhtin lágan pro gamer? Ai, mus lea ain várra vuosttaš, mii, Mr. Iron Sight, dál veahá gaskka. Mus lea gal maid bissu, min lea optihkka. Dat lea veahá risky business. Dat lea okta olmmái jápmán. De mii gal njáhkat viežžat su diŋggaid. Ii, dat lei dábálaš ruoššalaš. Dullena. Jáhkken lei. Jáhkken lei spealli gii lei jápmán. Die loini. Die lea vel okta. Na, come on, come on. Nie. Dál dievva. Dál ii lean, ii lean dál. Dieppe lea nubbi spealli. Dieppe lea nubbi spealli, de ruoššas. Vai lea. Na joo, nu ma lohken, helgeri. Dá lea alimus hoavda ja su verddet. O helger. Doppe lei alimus hoavda badjin. Ja dan de ledje dat olbmát čuožžumin vuollin. Ja ma dieđán alimus hoavda fas dáppe, há? Guoskkevas sáhpán. Na juo, dieid lasa. Dullena. Dullena. Go nu eas lihkus, dat vel ledje dáppe, alimus hoavda fas. Okei, olbmot olggobealde. Граната тут! Nohke mis luođat! Dáppe lei juoga siste. Manai olggos. Ебать его! Nie. Die lea alimus hoavdda reaŋga. Nie han dat geavvá, juo. Die dat lei ieš dat alimus hoavda, Sanitar dan namma lea. Ieš dat alimus hoavda ja su verddet, mii galgat lonuhit bissu, váldit albma bissu. Ja mii gullat go bohtet lahka. Stágarruid. Lei juo gal lágan hommá. Joo. Alimus hoavda ja su verddet. Ja lea mat suohtas. Bávkkanas, nie. Gosa dat ieš dat alimus hoavda lea? Há? Mannan čiehkádit. Mu gosu. Oja. Ja leage mannan čiehkádit. Gávnnan ma. Ja bessen goddit ovtta spealli. Iige maid gal cahkan dan, he? Ja. No nie.